Tid i d-ittwalin TQ5, inebgi-nneɣ, seki ad nruḥ ar Bgayet, yiwen nekni n ilemẓi yessefraḥen mliḥ mliḥ leqdic ixeddem, dakken gar wid iqbayliyen i ifehmen dakken afares n tiknulujitin timaynutin d ayen ad d-yawi leṣlaḥ i tmurt taqbaylit, i tutlayt taqbaylit, ma yella nessen ad ten-nessexdem, ma yella ur ten-nessexdam ara di tqulhatin, akka i tessexdamen aṭas, maca ifuṛes ayen i ɣ-d-tefka la teknoloji tamaynut, les nouvelles technologies, i wakken ad d-yawi lfayda i teqbaylit. Acḥal yid-wen gar-awen i iwalan akka-kin tividyutin n inaẓuren-nneɣ neɣ d imusnawen-nneɣ tiqburin, maca la qualité diri-tt, axaṭer usant-d si les archives. Ma neddem amedya, anaẓur ameqqran Meksa, twalam aṭas i d-llan kra akka-kin, yecban ameddakel Ḥasmas i d-xedmen yiwet tvidyut-ines, nruḥ ad nwali kan abruy seg-s, muqlet, maca la qualité diri-tt, acku asekles yella-d deg useggas-nni n 70. Walit-d abruy ad d-twalim, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen ad teẓrem i wacu i d-wwiɣ anebgi-agi. Ay aɛessas n tezki, ttxil-k a gma sellek-iyi, in-as i baba d yemma, zelgum atan deg ifri. Zelgum atan deg ifri. Taqcict meskint la tettru, tejreḥ tasa umi twala. Atan amzun deg iɣlu, tagleft n kuc tefra. Yum zzher ismak. Win umi d-teḥka d yiwen, win umi d-teḥka d yiwen. Ay aɛessas n tezki, ttxil-k a gma sellek-iyi, Atan nuɣal-d. Ihi, anebgi-agi ad d-twalim akka, Ɛaziz lgrafist, ma isemma iman-is, d tid anebgi-nneɣ, ixeddem yiwen leqdic igerrzen d akken itteddem-d akkaki ayen illan d asekles aqbur n udmawen i yettwassnen di teqbaylit, yettarra-ten-id, icebbeḥ-iten-id akkaki akken ad d-uɣalen am la qualité n tura i yelhan. S-iniɣ i Ɛaziz lgrafist, azul fell-ak a Ɛaziz. Azul fell-ak a Mass Racid, azul akk wid i d-yettwalin tadwilt-agi-inek. Tazwara ak-iniɣ tanemmirt aṭas aṭas ɣef leqdic i txeddmeḍ, a wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ d acu i k-id-iwwin s annar-agi a Ɛaziz? Bon, déjà tazwara, acu i d-yewwin, tellement remarqué, ayen yettwaliɣ sur le monde numérique, toujours leḥwayeǧ i d-yettuɣalen, notamment les archives, ayen yeɛnan les images neɣ les vidéos, les artistes, les kabyles, icennayen-agi n tmurt n Leqbayel, ur nesɛi ara vraiment l'archive iǧehden i lkoti-agi. Donc, asmi lliɣ meẓẓiyeɣ déjà commenciɣ presque 2010 ar dagi. Ttṣeyyiɣ toujours ttawyeɣ-d ajdid, ttṣeyyiɣ amek ara d-awiɣ les photos tijdidin, les photos yeṣfan, les vidéos yeṣfan. Toujours ttnadiɣ toujours lqima i lkoti-nni numérique. Xaṭer aṭas les archives i yellan, llan wid yettwafren, llan wid i yellan d acu xuṣṣen, ilaq ad ttwaqeɛden s le montage, ama d côté technique, ama le côté le son et tout. Donc, d anect-agi i xeddmeɣ à chaque fois, akkagi mi ara yefk tegnit, ttṣeyyiɣ, ttaɛraḍeɣ i wakken ad beddleɣ lḥaǧa, ama d la photo, ama d la vidéo. Imi yenna-d ama d la photo, ama d la vidéo, ad nwali kra, tettwalim akka kra n tewlafin igerrzen, i icebbeḥ, i yerra-t-id d ackit, tamtina n tigad i tettwalim akka n Meɛṭub Lwennas. Gar tamawt, Meɛṭub Lwennas tefkiḍ-as azal aṭas, Ɛaziz. Oui, exactement. Axaṭer acu yeǧǧan akken, tazwara d acennay yettḥibbiɣ aṭas aṭas. U diɣenni d acennay i yesɛan aṭas les archives, Lwennas. Ama di les photos, ama les vidéos. Lwennas yesɛa les photos n daglas yakan, zeɛma ad nini n uxxam, llant les photos i xedmen yimdanen, anda ma iruḥ ama di Bgayet, neɣ di Tizi Uzzu, neɣ di Tubiret, tidak i xedmen lɛibad, d acu xuṣṣent, xaṭer nniɣ-ak i t-ixedmen i weqt-nni s l'appareil photo moyen. Mbeɛd imdanen merra nttṣewwren, ggaren-tent ar Facebook, u cwi imdanen n Leqbayel ur ssinen ara vraiment la manière amek i ilaq ad tṣewwreḍ la photo, ad terreḍ s numérique. Donc, ad tt-ixdem s smartphone, ad tt-id-iceggeɛ akken ar Facebook, tettxaṣṣant mliḥ di la qualité. Donc, am tidak tura nekkini ttsiɣ amek ara n-tseggmeɣ, amek ara n-terreɣ numérique. Ula daɣen les photos professionnelles, d acu les photos professionnelles xuṣṣent mliḥ, llant tidak i yeffren ur d-ffiɣen ara, llant tidak i ilaq ad ffɣent. Atan mazal, donc toujours ttɛaraḍeɣ amek ara d-jebdeɣ ayen yellan, ad s-fkeɣ udem nniḍen. Tanemmirt a Ɛaziz, ttmata kan Ɛaziz mmi-s n Bgayet, ixeddem leqdic igerrzen mliḥ mliḥ. D acu i ɣ-iǧǧan nruḥ ɣur-s akken, nwala-d yiwen uqeddic d amahil-is igerrzen mliḥ mliḥ, nebda-d yis ameslay Meksa, Meksa iruḥ-d imdit vidéo tekni les archives l'ENA, iruḥ yawed-as, yerna-tt-id tecbeḥ mliḥ mliḥ, tt-id nwali abruy, walit-tt-id akkaki tura, ciṭaḥ ad d-nuɣal ɣur-wen. Ataya, ataya tjelli, ataya tekkat seg hukar, deg ubrid la d-ittiɣri, tewwi-d akk yid-s lefnar. Deg ubrid la d-ittiɣri, tewwi-d akk yid-s lefnar. Tewwi-d akk yid-s lefnar. Tecɛel-it-id si ṣṣeḥra. Tugad amraw ad inar. Ad tiwet fayen teǧǧa. Tewwi-d akk yid-s lefnar. Tecɛel-it-id si ṣṣeḥra. Tugad amraw ad inar. Ad tiwet fayen teǧǧa. Agruj idewwi meqqer. Beddel talalit ass-a. Atan nuɣal-d. Donc, ihi a Ɛaziz, tewwiḍ-d si les archives Meksa, twala, tcebbḥeḍ-t-id, terriḍ-t-id amzun d les images n tura. Est-ce que d axeddim i d-yesqamay aṭas n lweqt bac ad txedmeḍ lecɣel am wagi? Tura acki d la vidéo, obligé yella lweqt ad txedmeḍ le montage, ad tqeɛdeḍ, ama d le son, ad tetbeɛḍ si tazwara. Première akken iqam ad tebdu arma d ad tekfa, ad tetbeɛḍ les détails. Akken ur txeṣṣer ara, akken ad teffeɣ, akken yeqwem lḥal, donc lweqt, ttaṭṭafent lweqt. U daɣen ama d les photos, akken daɣen ttaṭṭafent lweqt. Donc mačči d lḥaǧa isehlen, ad tt-id-tafeḍ akken tewjed, ad tt-id-tafeḍ direct. Donc, toujours il y a un travail technique. Meksa ɛziz fell-ak, ɛziz ɣef wayen i ttwaliɣ. Meksa d achanteur, d acennay daɣen i yi-ɛeǧben aṭas, aṭas seg wid-nni iqdimen, ama le style-ines, ama la musique, ama les paroles. D achanteur, d acennay yesɛan azal, azal ameqqran ar ɣur-i. S tidet a Ɛziz, Meksa yezzuzen aṭas n tsuta, ladɣa arraw-nneɣ, am nekni asmi ara d imecṭaḥ neɣ d arraw-nneɣ, ḥemmlen-t aṭas Meksa, acku yesdukkel ṣṣut ḥlawen, aẓawan igerrzen akked imeslayen i s-yettak Muḥ Cerbi. Nefka-yas aṭas tidwilin, nekni s TQ5, nefka-yas aṭas tidwilin, newwi-d yelli-s Masiba, newwi-d win-is d akken imeslayen n Muḥ Cerbi, d ameddakel-is, yiwen gar imeddukal-is, nexdem-as-d akka yakan, twalam-t-id, aṭas n tedwilin i s-nexdem. Twalaḍ-ten-id, twalaḍ-ten a Ɛziz neɣ ala? Walaɣ-ten, d leqdic yelhan aṭas, aṭas. Ur k-iniɣ daɣen tanemmirt-inek imi terriḍ lewhi ar wannect-a, xaṭer ɣur-neɣ nekkni s ilemẓiyen-agi, ur nwulef ara nettwali leqdic yecban wagi. Nettwali kan imdanen ttuhin akkagi ɣer icennayen i ssnen déjà imdanen, ttɛeddayen-d yal ass ama di rradyuwat, ama di tilifizyu. Mais icennayen-agi iqdimen u ixuṣṣen mliḥ wi sen-yettaken vraiment azal akken ilaq. Donc, k-iniɣ tanemmirt-inek ɣef leqdic-nni txedmeḍ, kam leqdic i txedmeḍ ɣef Meksa, d ayen yelhan aṭas, aṭas. Tanemmirt-ik keččini, xaṭer nekni s TQ5, d waki i d iswi-nneɣ. Ad neskfel akk ayen yella di tigemmi, le patrimoine-nneɣ, i wakken i tasuta tamaynut-agi ad t-issinen s wudem asliẓri, de façon audiovisuelle. Imi d-nuder Meksa, Ɛziz, ad neqqim kan di Meksa, aṭas ur nesli ara Meksa, ahat slan-as amek yettɣenni, maca aṭas ur nesli ara amek ihedder, ama s teqbaylit, ama s taɛrabt, acku Meksa d yiwen d-ilulen di Blida, ilul di Mira, di taddart i tmurt n Leqbayel, maca yettuṛebba-d di Blida. Donc d win yettmeslayen taɛrabt, twalam yiwet tadiwt i s-d-ixdem yiwet l'émission tettɛeddi zik, ma yella ur ɣliḍeɣ ara Mosaïque, tettawi ccnayen n zik, maca akka teẓram Ifransiyen, dima ɣur-sen Izzayriyen, ama d Iqbayliyen neɣ d wiyaḍ, d Aɛraben, bɣan ad t-id-shedren s taɛrabt, acku l'émission-nni tettwaxdem les immigrés s taɛrabt kan. Twalam-d, ad twalim tura abruy-aki, amek akka win i yellan akka i d-isenṭaqen Meksa, yettmeslay taqbaylit, maca ihder-as s taɛrabt. Ihi, walit-tt-id, ad d-nuɣal ɣur-wen. Deg ubrid la d-ssiri, tewwi-d akk yid-s lefnar. Deg ubrid la d-ssiri, tewwi-d akk yid-s lefnar. Ɛeslama Meksa. Allah yesselmek. Amek i telliḍ? Labas, i keččini? Jean-Michel, tu parles tellement bien arabe que maintenant je vais parler en kabyle avec Meksa. Oui, mais t'es un peu trop gentil. Mais alors, parle en kabyle, d'accord, mais je veux savoir ce que vous dites, hein, attention. D'accord. Tettmeslayeḍ taɛrabt? Cwiya. Kečč tettɣenniḍ dagi kan deg Bariz neɣ d acu? Non, ttɣenniɣ i Lezzayer. الجزائر؟ يعني تغني الأغنية اللي تغنيهم، تغني بالقبايلية برك ولا تغني ساعة ساعة بالعربية؟ لا، نغني غير بقبايلية. قبايلية كان. أنت عايش هنا، عايش في فرنسا وإلا في الجزائر؟ في الجزائر. الجزائر. وجيت من الجزائر الآن تجول ولا جيت بعطلة؟ جيت باش نسجل 33 tours، 30 centimètres. وباش، وعقب de passage لهنايا. Donc، نولي. في العادة تغني وحدك برك ولا عندك فرقة؟ عندي فرقة، بصح في الجزائر، ماشي هنا، في الجزائر. في الجزائر. أي مالا، نتمناو لك كل النجاح. شكرًا، مكسا. Djeloul, tant que tu es avec Meksa, je voudrais que tu nous dises quelques paroles de cette chanson qui me paraît très, très jolie. Je n'ai pas compris, hélas, toutes les paroles, mais j'aimerais que pour tous les gens qui parlent le français, qui regardent cette émission, j'aimerais qu'on puisse dire quelques mots sur la chanson. Tu sais, je crois que Meksa en parlera beaucoup mieux que moi. Alors, je vais lui passer la parole. Alors, Meksa va nous dire. Alors, Meksa, على هذه الأغنية اللي غنيتها. Enfin, le sens de la chanson, c'est la fouille de la culture. C'est dans le but d'évoluer notre culture berbère. Et ça parle de la culture. De la culture d'une façon générale. Oui. Ah, c'est ça. Très bien. Atan nuɣal-d. Donc, ihi, truḥ ad tsekfleḍ dihi yiwet gar tvidyutin n Meksa tiqburin, maca ahat mačči ḥaca netta, Ɛaziz, ahat ad d-asen wiyaḍ, Brahim Izri, Ǧamal Ɛellam, neɣ akka? Ih, d acu-tagi unsi i nettɛaraḍ ad t-nexdem, ad nawi iḥaǧi ulac yakan tura kigi le monde numérique, ama di Facebook, ama di YouTube, donc, si amek ara d-nawi iḥaǧi ur llan ara yakan, ur llan ara imdanen, xaṭer ayen yellan yakan yella, donc, ad nawi ayen yellan d ajdid, donc daɣen ad t-nawi s wudem icebḥen, s wudem yeṣfan. Xaṭer l'image tleɛɛeb le rôle d ameqqran, et notamment pour un artiste, kigi, imecnayen, comme les années 70 akkit, rarement déjà anda ad tafeḍ un artiste yettufilmi akki deg tvidyutin igerrzen. Donc, l'image tesɛa le rôle d ameqqran. Anwa akk inaẓuren i txedmeḍ, neɣ imusnawen, neɣ wigad akk, ama d tiwlafin, les photos, ama d les vidéos, ak tura? Tura kagi, nekki beaucoup plus xedmeɣ, leqdic ameqqran i xedmeɣ, xedmeɣ ɣef Lwennas. D'ailleurs, si aṭas-agi i commencé ɣef Lwennas, aṭas n tvidyutin, ama d les photos i d-yeffɣen akkit, sɛiɣ même yiwet la page i d-yettjemɛen akk annect-agi ɣef Lwennas. Mi daɣen, toujours ttɛaraḍeɣ, acki yefka-yi lḥal, ttnadiɣ ɣef les artistes neɣ les personnages n tmurt n Leqbayel, comme Mulud Mɛemmri, comme Kateb Yasin daɣen, netta daɣen, llant kra n twalafin tijdidin ara d-yeffɣen sya ar zdat. Mulud Ferɛun, i netta daɣen, llant twalafin, llant les vidéos ara d-yeffɣen ar zdat. Zuhra, llant les photos n Zuhra ad d-ffɣent sya ar zdat daɣen. Comme Zuhra, rumarkiɣ sur le net, ama akk les articles i yexdem fell-as, xuṣṣent mliḥ les photos i xedmen, flou. Nekki ɛerḍeɣ, wwiɣ-tent-id akken s wudem nniḍen, zeɛma ad d-iniɣ HD. Daɣen, mazal wiyaḍ nniḍen. Nekk, à chaque fois ma rwiɣ akkagi anda ixuṣṣ lḥal, neɣ ilaq ad d-fkeɣ tamussni-inu neɣ tazmert-inu, ttɛaraḍeɣ amek ara d-fkeɣ ayen umi zemreɣ. Tanemmirt-ik, tajmilt meqqren, amezwaru-k yecfu, Ɛaziz, ayen i txedmeḍ d ayen igerrzen aṭas, aṭas, aṭas i ncedha ad nwali inaẓuren iqburen neɣ imusnawen, ama d imyura d wiyaḍ, sɛant akaki les archives fell-as d tiqburin, uḥtam akken xeṣrent akaki lewṣayef-nsen, tiwlafin-nsen, keččini tettaɣaḍ ad tt-id-teḥyuḍ, ad tt-id-terreḍ akaki s wudem akaki atrar amaynut akaki s teknolojit, d acu-agi i ɣ-ǧǧan d izen ad nefk akaki i Yiqbayliyen, akken qqar-it-id dima, le génie yella, maca mačči aṭas i t-issexdamen i wakken ad d-awin lfayda i tmurt taqbaylit. D ulaqrar ad nessexdem allalen-agi imaynuten, les nouvelles technologies, les aẓeṭṭa n tmetti, les réseaux sociaux-agi, i wakken ahat ad nebnu, mačči i wakken ad nhudd akken i tthuddun aṭas, ssexdamen d les lives i wakken ad ttemwaten akk gar-asen, wa yekkat wa, mačči akka i yettwaxdem la technologie. Ttwaxdem akken ad tt-nessexdem, akken ad nawi lfayda i tutlayt-nneɣ, d tigemmi-nneɣ, d yidles-nneɣ, d waki i d izen-iw, afk-aɣ atan wakken ad tilim ad tetebɛem amedya n Ɛaziz, le graphiste, mmi-s n Bgayet. Tura bɣiɣ leɛḍil ad nruḥ s aḥric amezwaru aneggaru i tvidyut-iw newwi ɣef kan wi yecban Lmabarki aṭas, aṭas, Meksa, ad nruḥ ad nwali tura aḥric aneggaru si tvidyut-agi i d-yerra Ɛaziz s wudem-aki icebḥen, win i t-tessexdem tilivizyu n Fransa, asmi kan i d-iruḥ ad yexdem l'album-ines amezwaru, 33 tours, yerna-d tazlit Lunǧa. Ad ken-ǧǧeɣ ad tt-id-teslem, uqbel annect-agi, ad s-iniɣ i Ɛaziz, awal-ik aneggaru, a Ɛaziz. Akka awal-iw aneggaru, bɣiɣ ad d-iniɣ, win izemren, ad fkeɣ tiɣri beaucoup plus wigi iqeddcen deg album-agi, l'infographie neɣ le graphisme, win izemren ad fken tazmert-nsen i le côté-agi deg yidles, ilaq, ilaq ad fken tamusni-nsen. I daɣen zemren ad fken le côté technique, xaṭer ulac aṭas i yessexdamen leqdic-agi i tmurt n Leqbayel, surtout l'infographie akked le graphisme, xuṣṣen aṭas, aṭas. Donc, ciṭuḥ-agi llan akkagi, ma llan kra warrac n Fransa ẓewren, llan dagi i tmurt n Leqbayel daɣen, nessaram ad fken daɣen afud-nsen iwakken ad beddlen taswiɛt. Bɣiɣ ad d-geɣ tiɣri daɣen i twaculin-agi, les artistes-agi iqdimen, ma yella sɛan les photos neɣ sɛan akkagi lḥaǧa, bɣan ad tt-id-récupérin neɣ ad tt-xedmen, ad tt-qeɛden côté numérique neɣ ḥaǧa, nekk ad ken-id-heggiɣ ar ɣur-sen, ayen umi zemreɣ ad t-xedmeɣ. Tanemmirt a Ɛaziz, atan i tiɣri, mačči d tiɣri i d-ixdem, atan, ssarameɣ tiɣri n tiɣra gan zmasen fakiki n Ɛaziz ad awḍen ɣur-wen. Ihi, s-iniɣ a tikkelt nniḍen tanemmirt-ik, u ad ken-ǧǧeɣ tura ad twalim aḥric aneggaru n tvidyut-agi umi iɛawed n Meksa, anda ad teslem tazlit Lunǧa i d-yelqeḍ Meksa seg tgemmi taqbaylit, walit-tt-id. Isyan mlil d wilin i d-iteddun, a wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Maintenant, je crois qu'il va nous chanter une autre chanson. Isem-is? Lunja. Le conte, c'est un conte. C'est la déesse Lunja. Il va nous raconter l'histoire de Lunja, qui est un conte qui est très connu en Kabylie, je crois. Saha, tfadl. Eh ben, nous l'applaudissons et nous l'écoutons. آه لونجا فلم ويل موجا، لونجا، لونجا العقل وري روجا. آه لونجا فلم ويل موجا، لونجا، لونجا العقل وري روجا. الموجة تنهرين كور اللي غدا عوام، يا هلك ولي قرحي، يا فلني غلي ظلام. الموجة تنهرين كور اللي غدا عوام، يا هلك ولي قرحي، يا فلني غلي ظلام. سخيل مكان سلكي، يا بزريري هلك فلام. آه لونجا فلم ويل موجا، لونجا، لونجا العقل وري روجا. آه لونجا فلم ويل موجا، لونجا، لونجا العقل وري روجا. يذوق العقل ويهمل لا تاوم بن يروي، هلم جاتك يحمل ما زقر خفاف ياوي. يذوق العقل ويهمل لا تاوم بن يروي، هلم جاتك يحمل ما زقر خفاف ياوي. ولي وذكمك حمل عبد الباغ دي ملاوي. آه لونجا فلم ويل موجا، لونجا، لونجا العقل وري روجا. آه لونجا فلم ويل موجا، لونجا، لونجا العقل وري روجا. فالون جابني غا مخام المصباح هذيك ميني، زغا في السرزي فلام ذويد صواب موسني. هالون جابني غا مخام المصباح هذيك، زغا في السرزي فلام ذويد صواب موسني. ما ثور يضرم الغادي ظلام موضينا دينوني. آه لونجا فلم ويل موجا، لونجا، لونجا العقل وري روجا. آه لونجا ويل موجا، لونجا، لونجا العقل وري روجا. آه لونجا فلم ويل موجا، لونجا، لونجا العقل وري روجا. آه لونجا فلم ويل موجا، لونجا، لونجا العقل وري روجا. آه لونجا فلم ويل موجا، لونجا، لونجا العقل وري روجا. Merci Meksa pour cette très belle chanson. Merci et bravo encore.